Ajá. Walik, hermano, ¿kunjamakis kaysa tuqina? ¿Wasiru purxat'arakiti? ¿Kunjamakiskis, hermano? Jisa, kullaka, jilanaka. Micrófono apkat'asiñan. Jilanaka, kullakanaka. Uka jalluxa puripiñakti anualmentexa jupanakax pachankchixay, ukat pachatxa urpuqinay janq'u phalächixay uka. Uka janq'u phalaxay wal apnaqchi misteriosamente jallu puriñatakix. Walip wayntixa sequía utjchinxa, ast q'al wañsut qhulsutänay aka uraqi pachamamanakax q'alpacha quta kupa. Jichhax posteriormente purxatxi, jalluy purxatxi, q'alarik apxapxitu, q'al, yapunakas q'al, janichhakam qutan, quta manqhinkamakixi, umankamakixi, ukat p'allawayxi hasta uka Waychawira, río Yanarico satächixi, ukat igualmente uka isqun markax lo mismo que río Suchi sata ukax q'alaraki apxataraki. Pero ukaxa, janip jupanakay poderanix, jani suficiente iktanti jiwasaxa, quizás insuficiente istanxa jiwasaxa. Cuanto autoridadnaka sindical, subcentral, agrarionakaxa, hasta federacionki ch'amachaski, ayud mayiski. Jutanipi toneladanak jutanix 24 llantas, jutani taqi chiqar sarani, ayudanaka purxanini. Ukat chiqa ukaxa, jiwasar convertistux limosnerorutki convertiwaystu, anunaka camisa apachitanka limosna thaqharaski, t'ant' suyaraski, jay ukam limosnerorutki yatichiwaystu jiwasarux, porque jutanix ukatix walja toneladanaka purintanchini, ukat uka toneladanakatxa jaqix waljaxchixay, mirantxchixay, ukat uka waljat apenas mä arroba, mä 2 kilos, 3 kilos, ukhamanakaki waktxchix, kullaka, Radio San Gabriel. Janixay tan suficientekchitix, ¿no? Por entonces, janixay totalmente cambio utjkarakikchitix, jiwasan qhispiyasiñsa janixay purinkchitix, jilanak kullakanak. Jupanakkamakixay mayor privilegiadonakächix, uka empresa privadanaksa, jupanakkamakïchixay. Jiwasanxa, qullqi thaqañaru, as utirastan jiwas jaqix, janixa qullqixa uñsurakchitix, janixa fácil jikiñakchitix qullqi payasiñax. Trabajonis, camponxa jiwasa jaktan aymaranakkamaxa. Wali, wali ch'amay, jiwasaruya kuna descargasixa, kunas kawkis llakinaka, jiwasa q'ipnaqtan llakinakax. Jiwasan, jiwasankamaki campons kuna juyranakasari, kuna ispallanakasari valoranisa, valoranikchita jiwasan mikuna. Mä jach'anayran uñjat'asinikaychik qullqi qallux kuna wallpa phuyjan pilar, pilar ukax laphapxi kawkhani, uñjatakixi ukaxay satächix, qala montonasa, ch'alla montonasa tukusirikis tukuwaychu, waychinakas cantawaychu uka cancionax. Jay ukata jilanak ichhurnakanxa. Sí, pues, ukat kunjamarakchas ukas purisikpachana, kawkharitxa ukaxa yaqhipax paseask marranakpa, ukhanakata uka puriskanak ukaxani. Janiw nax, jilanaka kullakanaka, limosneroy munti, janiw ayud munxaraktina, porque ukhamakïrichixay kuna turkachunas, kunsa ukax ch'amakampi taqi kuna uñjataska mä abuelitampis, pä abuelitampis sarnaqasiskäxa satächixay, jilanaka kullakanaka. Jay ukatañchitas uka jilanaka espaltaskix, carnaval espaltaski, jiwasan janixa carnaval satäkchi, carne awal, carne, carnaval, jup castellanochixa, jiwasan anata, pacha anatachixa jiwasan. Pacha qhuntiti, pacha illapa, ukatxa jiwasan jutchixa, puriwinchixa jiwasan, ukatxa jiwasan naturalezatxa copiastan taqi kunas, ukatxa yatichitu jiwasarux. Kuna laq'unakat, k'isimiranakatsa uka ejército formatarakïchi, k'isimirat uka yatiqatarakïchixay, jilanak kullakanak. Jay ukhamanaka, por ejemplo, iqiqu sapxisa, iqiqu. Iqiqux traidorachixay, jani verdadero iqiqükchiti, jilanaka kullakanaka. Iqiqux Alejandro satachi uka iqiqux. Uka altura Viacha, uka cárcel de Chonchocoro, uka alturatachi ukax. Ukaxay jupanakar q'aranakarux, españolnakar, colonialismonakaruxa campamentonakapatx salvawaychix, ukaxa mä milagrjam purintawaychix, ka Plaza Murillo, uka manqha Chuquiyapu marka, ukhan uka Chuquiyapu marka, uka jawira, ukhan campamentopax, ukhan jupanaka manq'at jiwañampi, ukhakama tupaxkata represa lurchix, ka alay Chacaltaya. Uksat luranchix, aka q'aranaka colonialismor apayañanchix, uman q'al qarpxatañanchix represa lurchix. Jay ukham jupaxa, jinchus qichik k'umt'ayas jupax, arumata q'al asnuq asnunak cargantixa, ch'uñunaka, tuntanaka, k'awnanak, tisulladunaka, taqi kuna hasta jupaxa granonakas q'al jupax carganti, asnur khumxati, jupax yaqharaki ch'as q'ipintat purinti. Kuna iqiqampuni purintaski, ukat q'al Chuqiyapu marka ukhar purix, Plaza Murillo manqha Río Choqueyapu satachi ukhar purix. Chuqiyapu marka chaymintum q'al lluch'xatataxari, kunakaxani yatir españolnakaxanip yatkitixani, jiwa sumjam amuynikchitix, ch'ikinakakchitix. Jayukutix jilanakax jupanakax walxay cosechikuntix, ay, Diosisilla aymara, Diosisilla aymara, ch'asi aka milagrosa, jayukhamaxa jupanakax jikxataschi. Ukay jiwasaru q'al falsidad mä lurawayistu jiwasaru, torcewayistu taqpacharu jiwasan maranakasa jakañasa. Jayukay ukax ciudad La Paz, ukax, ukatay ukax después de troncar, destroncar, Collasuyo markar q'al p'akthapi, pixthapi, jayukatay ciudad La Paz, paz en descanso, satachi, jayuka montañas de cadáveres, ríos de sangre, lagunas de sangre, ukarxa representa qawqa waranqa, waranqa, jiwasan mä papatak waranqa, ukxa jilaw jiwantix siri, jiwasan achilsan awichun jiwantix siri, jiwasan. Jayukhamay ukat, ukanakax. A ver, hermano Fernando, ¿kunats La Paz sat sutinchapachana? Ukaxa, después jupanakaxa, claro, paz satax, jach'a qutanaka paz satax, umanaka paz satapuni, ukat jupanaka niveltasxi, ukat jupanaka niveltasxañancha paz, ukax jaqi jiwantxi, jach'a sayt'xañan, janq'u wantiri jupanaka aytasimunxataynax, ukat jiwasan wantirisach janq'u, janq'u wiphalasach jupanakan tricolorächxani, primera bandera yaqhaschixa, ¿no? Jayukatayka paz en descanso, jayukhamax jupanaka uksurux significado castellano utjkikut. Amawt'a wastakix, qaritäxarakchi, achil jiwantxchi, q'alpach jiwantxchi, ukhakamax Tupac Katari riwjayxapachaywa, Tupac Katari, Pusi Caballero, ch'ijapa, kunsatas, este, Don Pedro Domingo Murillo, caballonak antir argentino sarchi, argentino Pusi Caballo, terrateniente gamonalista mayanpachaw, ukat ukay facilitan, ukampaxa jiwjaychix, sich'jaychix Tupac Katari, Tupac Katari ch'ikjaqis, millktaschaxa, janiy wañumanchitayu, ukachqa. Jayukutix quris qullqis sasa, inkanakayturpis quris qullqis jaki churapxam jan nayri jiwaykit saskarikitaña inkanaka. Tupac Katarix jayukhamaraki, ukat jani jiwañ munkaw sino ka, jani fácil jiwjañam, jaqi fuerterakistan, jaqi ratut caballo ch'ijtaspanixay. Ukat inta jan jipan achampi, machitimpi sarxatapchi, Tupac Katari q'al jiwjayapchi. Bartolina Sisar ukhamar Putu Putu uka Miraflores Confederación Nacional ukhar katjapxaraki, ukarux jayukha q'alxa viwrapchix, chichil q'alalukixay muyuyapchix, Plaza Murillo muyuyapxi Bartolinaru, que sepan estos indios, así van a perecer saxay, jaqix q'ala khatatatax sir jupanakax, jupanakax larusipxanxa, sirkunakanx jupanakax uñch'ukipxan, wal t'aqhisipxan, wal, qué lindo cuerpo tiene esta india, saxay jupanakax q'alanakax españolnakax uñch'ukipchin jupanakax, jaqix wali khusa fuertechixay, kuna tawaqunakax, waynanakas wali fuerte jiwasan, jani janq'u jaqinakakstan jiwasax, piel rojonakakstan jiwasax, más, mä negro, mulatonaka jiwasax, juk'amp simpático, janq'ut juk'amp simpático, piel de rojo, más simpático, mistu jaqit, ¿no? Janq'unakax jani ukhamäkchi, q'imillqallunakakichix jilanaka kullakanaka. Ukat sipan jilanaka, mä chiqat parlatu justicia originaria, justicia comunitaria, jay ukham parlatächixi, ukat justicia ordinaria, ukham parlatärakichixay. Jiwasanxa jilanaka kullakasana, ukat jay constitución yaqha jiwasanxa. Por ejemplo, sañan autodeterminación, consuetudinario, ukay jiwasanxa, jiwasan kamachitanaksa, quri kamachita, qullqi kamachita, ukay jiwasanxa. Kunatarik uk armasiñanisti, jani armasiñasäkit ukaxa. Ukay jiwasanxa jach'a, jach'a kamachita milenario originario jiwasanxa. Yaqhipanakax parlax, kunjamra justicia jikxatiña, janipi justicia jikxatktanti. Jiwasati amparasankaspa kuna ejércitos, kuna policías, q'alpach kuna institucionnakas amparasankaspa, ukat jichhaxa parlapxicha, censos parlataraki, censo. Hermano Fernando, pachakïxarakiwa, sarxapxam sasinwa jilanaka sapxarakistu, sarant'awaxañan, hermano, akharunakan purt'anit mirasuma, ukhamat arst'añataki, censot arusiñas wali arusiñawa, taqi kunakat hermano Fernando. Muchas gracias. Walik, walik sañan, hermano Fernando Surco Calle, jupax mallku amawt'a kaja uksa tuqit purt'ani, provincia Camacho, cuarta, Puerto Acosta tuqita.